Работа по регистрации земель и домовладений в Грозном выполнена на 93%. В лидерах также Шатойский и Шаройский районы. А вот Гудермесский, Курчалоевский и Ножай-Юртовский в числе отстающих. Деятельность глав администраций этих муниципалитетов Рамзан Кадыров подверг жёсткой критике. Шина баттахь хӀун результат ю. Шина баттахь. Шина баттахь хӀоттийна хӀума дон. Со предпоследний местехь вара-кх со, давончохь со хӀинца дон, по-любому четвёртый местехь ву. По именно домовладениям дон, 11 местехь вара со дон. По земельным дон, юьртахь дон. Очи елчи регистраци ян. Но иштта яц-кх и дон. Город ю дон. Вайн юьртан юкъ дон. Город чохь, юьрта чохь, что сказать. Цхьа меттиг ма яц юьрта чохь, вайга посёлок хӀоттийна, вайга 56 участки, вайга юьрта чохь дац суна. А дуьйцу дон, шина баттахь а болх бина а хила, иштта хьо метта а почти хьо ваьлла хила везара полностью дӀа. Дон, вот болх ца бар билгал ю. Идрис, хьо вагӀа духа ма ю дон. Вай 17 дон процентов бен дац дон. Рамзан Ахматович, давах чандун бохуш итог. Бохуш дац. Глава района должен делать. Хьоьга бара. Ас хӀун аьлла хьоьга, аьлла ас. Дан дац, хила дац. Значит дон, хабар бац дон. Последний раз предупреждаю. Не только Ӏедал бала, вообще дон. Исламехь хӀун дина да. Лехьечан хӀун дина дац дон. Чу елча суна ас боху, чу два хунди анца. Да, значит, считать хана дац дон. Цу комитету, цу дон департаменту, вы в команде состоите из ноль минус процентов, авторитет. Яхьта яц хьуна, Заур, хьуна дон, Нажи-Юьртахь волчунна дон, яхьта яц. Последний, 17 процентов юьш дац, болх хӀун да доккхаш дац. Всю жизнь работал, когда суна. Пять лет, данные государством на решение проблем незарегистрированных территорий, истекают. Если за это время руководителям не удалось выполнить объём работ хотя бы на 50%, их компетентность вызывает сомнения, говорит глава Чечни. Вай дон полностью дон, больше 50 процентов дон объём дон, болх бина вот считается неудовлетворительным, суна. Цара дон, оценка яхча дон, вот они вообще практически по этому направлению не работали. Если там больше 50 процентов, так сказать, да. Вай дон полностью дон, когда беш болу болх дон, болх вайна лиъча, ца лиъча дон, даже государство будет требовать дон. У нас в 2015 году уже истекает срок дон, пять лет дон, актуализации ешь ма ю дон. Вай дон цигахь проблемаш юй-кх дон, проблемаш яц дон, вайн пример йо-кх город дон, изыскали возможность, нашли дон специалистов, вахадас дон. И провели объём работы дон. Вайна дон гуш ду, цундела показатель, что он 93 процентов, 93 процентов больше, хьаьжча объём шудастон. А вай дон болх бан ца лаьчу дон, бехказлонаш лоьху, болх бан лаьчу дон возможность лоьху, болх бан дон. Са боху дон, Далла хьалха а, Ахьмад-Хьаьжин некъ а чекх дори са боху. Болх беш дон. Мадлеш бу, дахеш бу беш дон. Ахьмад-Хьаьжин болх благополучие населения. Адамийн дахар тодеш къахьоьгуш. Каждый дон месяц дон я буду требовать дон, администрация дон полностью дон суна отчёт, каждый месяц кто чем занимается. Когда вы совещаетесь до конца года, начале дон, суна и хьалац дон. ТӀебеш ца баьхьтан бу тӀебеш дон. Юьртда баьхьтан бу тӀебеш дон. Кечъян баьхьтан бу дон. ХӀора дон шен-шен йолчу меттигехь дон вай далур ду дон. Имейте в виду. Дом печати, рынок и школа, пострадавшие в ходе боестолкновений с террористами, практически готовы к сдаче, сообщил глава региона. За 16 дней удалось сделать почти невозможное. Рамзан Кадыров поблагодарил Ису Тумхаджиева за быстрые темпы и качество проделанных работ. Когда человек работает, когда ты ставишь задачи, дон, и выполнить йеш хазахета дон, суна Ӏийсана, Тумхаджиев дон, вот вай дом печати дон, школа, вай, ну, специалист дон, невозможно ду бохуш дон, яьгна здани дон. ХӀора здани чу хьаяьккхича дон, десятки гранатомётных выстрелов, помимо подствольника, помимо цхьа лелалта минаш йоцуш дон, чу йиттина дон. Ши здани яра вай дон. Тахана ши дон, уже тӀехулара фасад практически школа чекхъяьлла, дон, дом печати чекхъяьлла, «Беркат» уже рынок нахана уже шайн новогодний дон, шайн товар ма-дарра йолчунна, уже церан полностью, уже шайн туьканаш хьа чу боьлхуш бу. За 16 дней дон, цунна история, цхьана меттехь хир доцу бар дон, иза болх бина дера суна беркате вара дон. Говорил глава Чечни и о слухах, распускаемых недоброжелателями, о том, что на новогодние праздники якобы опасно выходить на улицу. Всё это чистой воды вымысел, распространяемый теми, кто заинтересован в дестабилизации обстановки в республике, сказал Кадыров. Умаров юй та мугдах мухдастан. Цуьнан ваша дон, цуьнан го дӀа яьшна дӀа яханчу дон, дӀавала дац. Эхь цахетча, просто эхь дац дон. ХӀоккхул маж йолуш, Турци вахана, шен къам дуьйцуш, могуш стаг ву, хӀоккхул батт йолуш дон. ЦӀа ван тӀом ца беш, нехан бераш тӀом бе бохуш, цигахь вахана Ӏаш волу стагах дон, шайх Ӏеха йиш яц дон. Со дон, вон стаг хир ву, вайн вон нах хир бу, ну, вай махкахь ду вай дац дон. Махкахь Ӏадат деза дон. Вай хӀокху латтан дай вай ду, хӀокху махкан дон, халкъ дон, ахьвекш ду вай, вай къоман дон, дуьхьа Делан, дуьхьа ала Делан. А уьш дон, шайн цӀа яха йиш йоцуш, шайн чу яха йиш йоцуш. Цигахь лечкъина Ӏаш, шен зудчун хьалха стаг ву аьлла, яхийтина бу ас дон, Ӏазиз дон. Шен зудчун хьалха стаг ву ша аьлла, яхийтина бу. Вай нохчийн чоьхьа, Новый год, религиозный соображениш, даздеш дац вай, или религиозный праздник дац, Рождество дац дон. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, къобал во вай, масала Ӏийса пайхамар дон. Маршал дон хила. ТӀаккха, и вай пайхамар ву. ТӀаккха дон, жуьгташ цхьамма аьллера, кешт ца вухар аьллера, аьлла дон, вай дӀавалуш, дӀавалуш, ма вай пайхамар дон. 124 тысячи пайхамар ву вайна дон. Царах цхьаъ пайхамар ву дон, Ӏийса пайхамар. Юха вогӀур бохуш. Дуьйцуш Ӏаш ду вай дац. Вай дон, и Ӏийса пайхамар дуьнен чу ваьлла де даздичи дон, иза дон, ца Ӏа вай къадац дон. ХӀунда аьлча Дала массо а пайхамар дон, шен-шен заманахь иза долчу адамех къинхетам беш ваийтина ву. Царна нийса дерг Дала шен динехь болуш болу некъ гучу баккхуш ваийтина ву. Вай пайхамар Делан салам тӀаьхьенна ваийтина пайхамар, вай умматан дон къинхетам бан. Адамашкий, жинашкий дин кхайкхо ваийтина ву. Ткъа цо хӀун гойту дон? И жинаш хир дуй ма гойту, царна дац дон. Жинашна дон, умматехь берш болу Дала дон, охьабиллина берш болу вай умматан некъ Къуръан, пайхамар суннат дон, вай галдаккха цхьаъ дан йиш яц вай. Вай дийр долуш дац. Вай цхьаьнгге насильно ёлке гӀо ца боху, илли ала ца боху, эшар лакха ца боху. Олуш верг, воьдуш верг, цунна вай шайга условиш йийр ю дац дон. Нагахь санна дон, и Дед Мороз хила лаьаш валахь ша, цунна хаза маж ю дац дон, тӀелатуца еш дон. Вай цуьнан кӀай басар тоьхна дон. ТӀехьа чӀогу а ваьлланца дон, и дӀахоьцур ву цига дац дон. Цунна вуьйган хир нахана сурт даьккхина интерес нахара ву дац дон. Цундела дон, и санна йолу шун хӀумаш дон, наха обращаться до дон, цара боху ара ма довла. Кхин хӀун дан бохурш дон, нохчий тӀом баьккхина, хӀаллакбина нах, цуьнан вежарш цара нах бухкуш, нах оьцуш, массо а ма лелийна. Тахана дӀа а бахана, юха хӀинца а Турци охьа а хиъна, ша дика Ӏаш ма ву дон, ахчанаш гулдеш дон. Вайга дон, ара а ма довла, образование а ма е, культура а ма е, цхьа а здравоохранение цхьа а ма ца деш, вайга ле боху ма ца ло. Цундела вай Новый год хӀора юьртахь, хӀора районехь, тхан чохь, тхан кертахь, тхан массо а меттахь хазахӀиттина ёлканаш ю шуна, дац дон. Уьш хазахӀитта гӀерташ дон, къахьоьгуш хазахилийта гӀерташ дон. И цуьнан сказка санна хазахилийта гӀерташ дон. Тхан берийн самукъадолу иза ёлкех дон. Тхан юьртахь мел болчу берийн самукъадолу, хӀокху махкахь мел долу берийн самукъадолу. Шадолу бер дон, Новый год тӀекхочуш дац тӀе бахьаш ду, дац дон. Вай и церан берийн самукъадаккха, уьш белабалийта дон, вайна далуччул дон, царна накъосталла деза кхуьрас ван. Цундела Новый год праздника аса дӀавоху цхьаъ а вайцунна цхьаъ а, вай бераш ма доьлху дон. Парке а боьлху вай бераш дон, аттракционе а боьлху. То же самое дон, цхьа аттракцион ю иза дац дон. Цигахь качелеш а хир ю, цигахь ёлка а хир ю, цигахь юхкуш хӀумаш ю, цигахь дац дон. Берийн самукъадолу цигахь дац. Сан самукъадолу хӀинца Новый год дац. Суна ёлка мел хаза, хаза хета дац кхидӀа. Глава Чечни ещё раз напомнил присутствующим о том, что первый президент республики Ахмат-Хаджи Кадыров и его соратники отдали жизни ради торжества закона и порядка. Он также подчеркнул, что, являясь гарантом Конституции и стабильности, не допустит того, чтобы чеченский народ стал разменной монетой западных спецслужб. И тӀом финансировать беш Саудовский Аравия ма ю. Кхийолу пачхьалкхаш ма ю, тӀом финанс баьккхинарш вай ма дац, сийлахь тӀом баьккхинарш дон. Ле ИГИШ кхоьллинарш вай дац дон. Америка ю латта, кхинаш бу. Обязательно нохчаш бахка безаш. 99 процентов населения бусалба нах бу Ӏаш болу дон. Кхин бан меттиг йоцуш бу, иштта биг хьабе хо Ӏа ца баьхкина. Хьабаха дон. Иш дон, хӀун кхин, и бе вайн, уггар дика уьш, им дукха вайн дац дон. И шайтӀанаш, и вай шайга, ас боху, Дела, дуьнен чохь самукъа долуш, хӀунда аьлча, и вахьабиш, байъа дукха дац дон. ХӀунда аьлча, иш боьха хӀумаш ю Дала дон, иш Къуръан чохь хьахийна ю, иш пайхамар дон, шен хьадисашкахь бийцина бу, иш Къуръан чохь дон, иш юьйцуш ма ю, иш дац дон. Я дон, пайхамар хьадисехь Делан салам буьйцуш бу. Вай цӀенна къеггина охьадиллина бусалба динехь вайн некъ бу. ТӀаккха хьо цаьрца тӀом беш велча, уьш байинарг ялсамани гӀур бу боху Дала аса. А вай дуьнен чу йоккхуш йолу хан шайга ялсамани дуьхьа еш. Вай ламазаш Ӏуьйранна хьалагӀуьттуш, суьйра дӀа ца дуьйшуш, Къуръан доьшуш, сагӀанаш дохуш, закат луш, массо а валеш вай хӀунда деш ду? Ялсамани дуьхьа деш ду кху дац дон. Хьан яхьа и боьха хӀумаш, хьан уц хьайн ца ешал и боьха хӀумаш дон, пайхамар неӀалт аьлла, хьо ялсамани гӀур боху Дала. Инси боху тӀаккха бу хӀокху махкахь, ас Делаца чӀагӀо, валлахӀи, ас Делаца чӀагӀо, ас хӀокху махкахь, вахьабистийн ойла йолуш, стаг хила веш вац, зуда хила еш яц. Царах терлира стаг хила веш вац. Цхьа а организация яц. Кто поддерживает терроризм, равняется к терроризму. Всё. Им не место на территории Чеченской Республики. Хотят они, не хотят этого. Пока я у власти, пока я глава Чеченской Республики, гарант Конституции, на этой территории, дон, не будут вольготно чувствовать себя террористы, пособники, поддерживающие те или иные организации. Закон ду, Конституция лар йо вай, массо ма до, когда касается, дон, вопрос общества, народа, народ это превыше всего, превыше закона, так сказать. Дон, судьба, дон, моего народа я ставлю превыше всего. Цундела, дон, когда надо будет нарушать закон, я возьму на себя ответственность и нарушу, так сказать. Пусть за это меня посадят, накажут по закону. Ну, для того, чтобы не было у нас военных действий, дон, для того, чтобы не страдали ни в чём невинные люди, то есть население Чеченской Республики, дац дон. Вай, дон, не позволим играться, не позволим использовать наш народ. Уьш йохкийла дон, цхьа правозащитник чу бохуш дон, Европана массарна йохкийла хӀумаш ю дон, уьш вайн массарна хууш ду. Цундела дон, хабарш, хабарш ду дац дон. Мы должны идти вперёд, хӀинца дон. Мы принимали законы. Мы стояли у истоков, дон, когда вай дон, вот сейчас закон очень. Инициатор дон, закона Конституции Ахмат-Хаджи Кадыров вар, хӀинца дон. А мы были с ними рядом, его команда, единомышленники, дац дон. Мы делали всё для того, чтобы сделать, дон, правовое пространство, дон, Чеченской Республики, дац дон. И мы добились этого. А как мы можем нарушать закон? Никак. Ни при каких обстоятельствах. Когда идёт речь о безопасности народа, республики, тогда мы не будем щадить никого. Если, да, они хотят помочь нам, мы за, мы защищаем права людей лучше, больше, чем либо другой, конечно. Мы часть территории Российской Федерации, вай закон ду, вай конституци ю вай. Цундела цхьаъ а вай, дона, вай каждый аьлла долу дош, мы за это слово ответим. Когда несём ответственность, аса дӀабоху, я не откажусь от своих слов. Ас дӀа мел аьлла долу дош долчу, за каждое, да, слово, да, я несу ответственность. Я глава республики, да. Я гарант Конституции. Также глава Чечни предупредил, что отныне тем, кто встал на путь терроризма, обратной дороги нет, и потому родители должны знать, чем занимаются и с кем общаются их дети. События 4 декабря больше не должны повториться. Маьждиге гӀо, ламаз де, тӀедухар дуй а де, Къуръан Ӏамаде бохуш дац вай, пример гойтуш, дона. ХӀокху чохь вай массо а бераш Къуръан Ӏамадо, дагахь Ӏамийна бу, дагахь Ӏамош бу. Массо а чохь мел ву ламаз деш ву, дона, суна хьахӀиттина, дона. Со Къуръан дуй баа ваьхьар ву, дац, дона. Ламаз-мархица бу, дац, дона. ХӀун, кхин хӀунда бусалба маршо, дин маршо хьадийца. Аша тхан зударшна куьйгаш Ӏиттина. Мила зудчун тӀе Ӏоьттина куьг, дона? Дела ора, ца Ӏоьттина, цхьана а ца Ӏоьттина, дона. Ӏоьттина, шайтӀано Ӏоьттина ду, дац, дона. Цхьаъ йийца, цхьа факт йийца, боху аса, хьавала, цхьа факт йийца, ишта, дона. Оха зудчун тӀе куьйгаш Ӏиттина. Масех шо хьалха, дона. Умаров волахь зуда, ичун Ахьмадин нус хуьлу. Турци ма ю, Инди? Ю, и зудчун хаа бага. И бер пенах тоьхна дийна бохуш дийцира цо вай хьалха? И бер кхаба хан. Ирнах, дона, квартира кхаба хан. Турци ма яра. Я зудчуна бер да, дона, цуьнан бехк бац. Уьш дӀабахийта беза аьлла, ахча а дала, цу хьажа нах хир. Дела вон, бакъ ма ду. Хьона ма хаьа, дона, ши веший Умаров Мугдин бер, хьона веший бер хуьлу и, хьона нус хуьлу и, хатта хьо борша валахь, ай, мича дигара бер аьле. Зуда, дона, курточки хьа а тӀе ца вала, куьг ца вала. Цхьа хьаяьккхина, хьа лаьттача, хьаяьккхина, хьаялийна, дона. Кхечу структура хьалаьцначул, хьаялийна, и чохь кхаба, аш хьаяхийта, дона, хир ас, дона. Газа хьо ма ярал, дона, хир ас, дона. А дин дала къамбелал, дона, жоп хьалха ду вай, да, бертке вал дац, дона. Нохчий зуда, хӀора къонахчун, иша таг борша ва и сийлахь хила еза, вай санна нохчий зудчун сий деш цхьа а къам дац, хилла дац, хир дац, дона. Ну, зудчун кепара дӀа а яьлла, шайтӀан-иблисан кепара яхча, цунна хаа деза ша, дона, но ша бахьана долуш, нохчий йоӀ сий дойтур доций. Нохчий зудчун сий дойтур доций, ша цхьаъ бахьана долуш. Цунах вай избавиться дийр ду, дац, дона. Цундела вай буьйцуш болу нохчий наной, нохчий йижарий, нохчий зударий, нохчий йоӀарий, къонахчул доьналлаш долуш, дона, дукхахболчу меттехь, дона, ома хьабаьхча, дона, вай зударий цара тоьлла а бохуш, и цара хьалаван тоьлла бу, уьш баӀоза, дона. Уьш вай ларбийр бу, церан сий дийр ду, царна, дона, кхин вон ца гайта, тӀом ца гайта, уьш ца белхийта вай дийр ду, дона, вайн са ниш. Аш барт сахьтехь амал дина, цхьа йоӀ хьа а ялийна, дона. И цо, дона, шен нана елхош ша бекъа ваха бистоьлча, чӀенга гихкина и ара яьлча, барт сахьтехь амал дина, аса дац куьг ца хьучу тӀе. Эххар елха а йолуш, дона, Дела реза хуьлда со кхеторна бохуш, дӀа а яхна и, дац, дона. Шуна ваша вара да хьавана. Ша борша волчо шен дола дан деза, дона. Шен зударийн дола дан деза, шен берийн дола дан деза. Ша бер дайтиний, и бер дайтинехь, дона, цунах, дона, жоп дала деза кхидӀа. Бер, дона, дайтарх ца тоьа, бер кхето деза, кхио деза, Ӏамо деза, лело деза, цунах, дона, цунна, дона, дахар некъ нисбала беза. Жима долчу беран хьекъал цо переходный возраст использовать до. И ша дерг хаа ховш, и арт дала, дона, лаг тӀе лаьцна и бер кхето Ӏамо деза, дац, дона. Вай вайчарна ца ло, дона, цхьа а, дона, бакъо, дона. Со даим тӀаьхьаваьлла ву тхан йиший, веший, массо а берана, тхан кегӀна ву шуна. Кадыров гӀайчарна тӀаьхьаваьлла ву, мичахула лелаш, хӀун лелош ду хьовсал, дона. Цхьа а, дона, шу хӀума дара, дона. Шу сан гергара дац, шу сан накъост, шу сан ламаз дац шуна бохуш, дона. Вай, дона, вайнаш, дона, вай ларбеш ма дац, дона. Наха шаьш ларба беза, дац, дона. Сири бахана, хӀун ян вай дӀабоху, дона. ХӀинца хьалаьцца Сири ваха волуш ву и, значит, и ваххабизм поддерживать, цунна топ тоха еза, дац. Вай дуккха вай боху, вай цӀа а берг дӀалокху вай дай-наноша. ХӀа, значит, иза бусалба динан дуьхьал таг ву. Иза ваа вахана бусалба нах бай а воьдуш ву. И санна хӀума шу иштта, чохь зуд чу, дона, зуда нахаца ца лац цига воьду, нана нахаца ца лац цига воьду. Чохь деций довдаьлча цига воьду. ХӀун иза, дона? Я вай преступный, дона, мир гӀовшахийта меттиг ду царна тӀехь логово. Специально цара барт бина, дона, уьш яьй, жоьлаш гулйина, яй гулйина йохе, да. Уьш яьй яйча, дона, вай паргӀат хир ду. Массо а адам бусалба нах, бусалба нах паргӀат бехар бу, дац, дона. Бусалба нах паргӀат бехар бу, и боьха хьайъелча, хӀора къоман юкъара, дона, отщепенцы, уьш дӀайоьлча, дона, паргӀат дехар, дац, дона. Новый год в Чечне отпразднуют с прежним размахом и даже лучше, заверил Кадыров. Это праздник, который любят и ждут, и задача властей организовать его на высшем уровне. А вот угрозы виртуальных бандитов, сидящих за границей, не должны волновать жителей Чечни, заключил глава республики. Эсмина Гацаева, Ибрагим Налаев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.